Ferzen timsal. Azul fell-awen, a yigerdan, tavidyut-agi xedmeɣ-tt-id i kunwi, acku ma yella tecfam, asmi akken nebda neqqar amek ay yessekcem umdan tifyar di Common Voice, wid ad ixedmen di Common Voice, neɣ tura widak ara yeddun di Common Voice. Cfiɣ aṭas deg-wen, n tarracin am arrac, ur yuminen ara akken iwata s wakken i d-nniɣ, akka deg 10 iseggasen, neɣ deg 15 iseggasen, ad tbeddel ddunit merra, ad tbeddel ddunit fell-aneɣ akk. Ad uɣalen, ad nuɣal nekni d imdanen, nettmeslay deg tmacinin. Timacinin fehment d acu s-d-neqqar, timacinin daɣen zemrent ad d-mmeslayent yid-neɣ. Muddeɣ-awen-d yiwen umedya, akken s-qqaren n ṭumubil-nni ileḥḥun di Francfort bla acifuṛ, ur tesɛi ara le volant, ur tesɛi ara l'embrayage, ur tesɛi ara les clignotants, ur tesɛi ara lefran, ur tesɛi ara. Tetteddu weḥd-s. Ma yella wi d-izegren abrid, ad teḥbes neɣ ad s-terwel. Acuɣer i d-xedmeɣ tavidyut-agi? Acku bɣiɣ ad wen-d-werriɣ yiwen umedya nniḍen, ur cfiɣ ara ma mmeslayeɣ-d fell-as, bac akken ad tfehmem belli aniɣer tetteddu temsalt n wayen yeɛnan leqdic nxeddem di Common Voice, ayɣer i t-nxeddem. Tis snat, ad wen-d-werriɣ belli s wass n wass-a yakan, llant kra n temsal ara iteddun akken. Taki, wagi d amedya, taki d tabewwaṭ d taberkant, tesɛa sebɛa imikrufunen, tzemreḍ ad s-d-temmeslayeḍ ansi k-yehwa. Mmeslay-as-d sya neɣ sya, ad ak-d-tsel. Tura ad d-mmeslayeɣ cwiṭ yid-s bac ad twalim kan dija taki tfehhem-iyi-d ayen i s-qqareɣ. Wid i tt-id-ixedmen mačči n wussan-agi, wid i tt-id-ixedmen ɣur-s tura waḥed tlata iseggasen waqila di Lalman. Mudden-as isem, mudden-as isem Alexa. Yal tikkelt mi ara d-neṭqeḍ Alexa ad tecɛel, ad k-tḥess. Tura ad s-iniɣ Alexa s talmanit, mudd-iyi-d isallen n wass-agi, les informations n wass-a. Alexa, die Informationen von heute. Guten Tag, hier ist die Tagesschau. Tura ur la selleɣ ara mliḥ. Ad s-iniɣ Alexa, ssili ṣṣut-nnem, Alexa, lauter. In Deutschland wieder gestiegen. Laut Robert Koch-Institut liegt die sogenannte Ad s-iniɣ daɣen, Infektionsrate Alexa, derzeit bei 1,0. Ssili mliḥ ṣṣut. Alexa, lauter. Pandemie einzudämmen, ist laut Alexa, lauter. dauerhaft ein niedrigerer Wert. Zemreɣ ad tt-sserseɣ anda yehwa. Einzelhandel erwartet infolge der Corona-Krise bis zu 50.000 Insolvenzen. Leiser. C'est-à-dire, tfehhem-iyi, mi ara s-iniɣ ssili ṣṣut, ad tessili ṣṣut, mi ara s-iniɣ ssader ṣṣut, ad tessader ṣṣut. D'accord ? Zemreɣ ad s-iniɣ ḥbes tura ɛyiɣ. Alexa, stop. Teḥbes. Alexa, mačči d aḥbes kan, neɣ tini-d, neɣ rnu, neɣ ssili. Tfehmem, ara s-iniɣ, Alexa, sefhem-iyi-d d acu d coronavirus. Meɛna skud ay tt-sfehmen. Alexa, was ist Coronavirus, Covid-19? Das neuartige Coronavirus SARS-CoV-2 ist ein Erregerstamm aus der Familie Tura, d ay tessefhem d acu d coronavirus. Krebse hat folgende Bedeutungen. Donc, 1. Zoologie, wagi déjà ein Mitglied einer Klasse, daɣen ifehhem, Crustacea, nebda nemmeslay yid-s, ad testeqsi. Im engeren Sinne der Familie Alexa, Alexa, stop. 2. Ad s-iniɣ mudd-iyi-d ma yekkat ugeffur ass-agi i Tizi Uzzu. Regnet es heute, Alexa, regnet es heute in Tizi Uzzu? Ich bin mir leider nicht sicher. Tenna-yak ur ẓriɣ ara exactement, parce que ur nerri ara aṭas les données n Tizi Uzzu ar daxel. Nezmer ad nkemmel ameslay yid-s, tura ssexṣreɣ par exemple cṭeḥ n wawal, ad qebḥeɣ yid-s. Alexa, du bist blöd. Das ist aber nicht nett von dir. Alexa, stop. Nniɣ-as, Alexa, kemm ur temɛineḍ ara. Mbeɛd tenna-yi-d, widak-agi d awalen n win ur yetturebban ara. Tfehmem? Donc, ayɣer i wen-t-id-nniɣ waki, sfehmeɣ-awen-d akka di 15 iseggasen, balak, neɣ balak ur ttawḍen ara 15 iseggasen, tzemreḍ temsal deg ufrijider, nezmer ad nemmeslay deg ṭumubilat, ṭumubilat llant yakan, d iberdan i werɛad nettṣeggem kan di Lalman, tili ṭumubilat teddunt weḥd-sent, ttmeslayent akken iwata. Tura waki d amedya kan, ssarameɣ tfehmem tura aniɣer nteddu. Ayɣer i wen-t-id-nniɣ waki? Alexa ass-agi ur d-tettmeslay ara s teqbaylit. Imdanen ur ssekcmen ara tutlayt-nsen di Common Voice, wid nqeddec ass-agi, tutlayt-nni ur tettili ara deg iseggasen i d-iteddun. Tutlayt ur nelli ara deg iseggasen i d-iteddun deg tmacinin, ad temmet cwiya cwiya, alamma tenger complètement. S waya i d-nenna, mer nettaf aṭas n teqbaylit, aṭas igerdan, aṭas imeqqranen, akk widak yessnen ad mmeslayen, akk wid yessnen ad ɣren tifyar, ugaden ad ten-neḥwaǧ i wakken ad skecmen tifyar s teqbaylit di Common Voice. Nekkni ad aɣ-imneɛ Ṛebbi.